ʻIa ora na faʻahou ā tātou i te mahana ʻāpī, tō tātou haʻaputuputuraʻa mai, nā roto i te rāveʻa te rātio, haʻapurororaʻa. E te manaʻo mātāmua, hinaʻaro e faʻatae atu i te fāriʻiraʻa poupou, e te haʻamaitaʻi a te Atua, ʻia vai mai i te taʻatoʻaraʻa, ʻo ʻoutou e faʻaroʻo mai nei te reo o te tiʻaturiraʻa, e hau atu iho ā roto i te faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, i te reo Tahiti. Nō reira, tē hinaʻaro nei e faʻatae te manaʻo, te haʻamāuruururaʻa, e faʻaitoitoraʻa, mau taʻata atoʻa e faʻaroʻo mai nei te reo o te tiʻaturiraʻa. E tae noa atu ʻoutou paʻi e rātere ra i roto i tō ʻoutou mau faʻaroʻo, i te tahi pae paʻi ʻoutou i roto i tō ʻoutou mau ʻutuāfare, e faʻaroʻo tāmau nei te haʻapurororaʻa, nā roto i te reo o te tiʻaturiraʻa. Tae noa atu ia ʻoutou te tahi pae i roto i tāpeʻaraʻa i Nūtania, tae noa atu tō Tātutu, e i roto atoʻa i te mau fare utuuturaʻa maʻi e vai nei. Nō reira, ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou i roto i te roaraʻa taime, hōʻē hora, i roto i te tuatāpaparaʻa i te tahi tuhaʻa o te parau nā te Atua, nā roto mai te haʻapiʻiraʻa tāpati. Nō reira, i te poʻipoʻi faʻahou, tē vai nei te taeaʻe Ronald, tē riro e ʻāpiti mai, e tae noa atu i te taeaʻe Guillaume, tē riro ïa ei tautururaʻa ia tātou i roto i teie nei ʻāparauraʻa. Nō reira, hou ra tātou e haʻamata atu ai i teie nei tuatāpaparaʻa i te poʻipoʻi ʻāpī, e pure, e ani ia tātou i te Atua i tāna haʻamaitaʻi, e tōna hau ʻia vai mai i roto ia tātou. Nō reira, pure tātou i te Atua. Tō mātou Metua i te raʻi ra, ʻo Iehova, ʻo ʻoe te Fatu nō teie nei pāpaʻiraʻa moʻa, e te mau parau moʻa atoʻa i pāpaʻihia ra. E manaʻo tō ʻoe, hinaʻaro tō ʻoe, hinaʻaro i te faʻaara mai i tō ʻoe ra mau taʻata i te fenua nei, i roto i te tau tā mātou e ora nei. E nō reira, ʻua riro ïa te parau nō ʻĪteraʻera, e hiʻoraʻa nō mātou i teie mahana nei. Nō reira, tauturu ia mātou i roto i teie taime nei, e heheu ia mātou i te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati, e nā ʻoe e hōroʻa mai i te ʻite, māramarama, ʻia ʻite mātou e aha tō ʻoe hinaʻaro, e tā ʻoe tītauraʻa ia mātou te taʻata nei. I te aroha mai tā mātou pure, faʻataʻa i tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora. ʻĀmene. ʻĀmene. ʻĀ ra, tē tae nei tātou i te faʻanahoraʻa hopeʻa nō te hepetoma nei, i roto i te parau nō te haʻapiʻiraʻa tāpati. E ʻōmuaraʻa i te tuatāpaparaʻa nō te mahana nei, e anyway, te taeaʻe Guillaume, Ronald, tā tātou ʻīrava i roto i te Torinetia 1, pene 10, ʻīrava 11, e te 12. Torinetia 1, pene 10, ʻīrava 11, e te 12. Tā tātou ʻīrava, tē nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa. Roʻohia ihora rātou e taua mau mea ra, e hiʻoraʻa, e aʻoraʻa mai hoʻi ia tātou, i te feiā i roʻohia mai te hopeʻa o te mau tau nei i pāpaʻihia ai. Nō te ʻīrava 12, e teie nei, ʻo tē manaʻo ē tē tiʻa ra, tē tiʻa ra ʻoia ra, e ara ïa ʻoia ʻo te hiʻa. Māuruuru. Taeaʻe Ronald, tē vai ra ānei tō ʻoe manaʻo i niʻa i te ʻīrava? Teie ʻīrava tē faʻatae mai nei ʻo Pauro ia tātou ē. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, roʻohia ihora rātou i taua mau mea ra. E hiʻo, e aʻoraʻa mai hoʻi ia tātou i te feiā e roʻohia mai i te hopeʻa. E tē faʻahiʻo mai ra ʻo Pauro ia tātou, i tō tātou nei oraraʻa Teretitiano, e te mau mea atoʻa tē roʻohia mai ia tātou i teie nei ao. E hiʻo mai tātou i teie nei feiā tē roʻohia ai rātou, i teie mau fifi i tō rātou ra tau. Tē nā ʻō ra i ʻō nei, e te mau tau nei i pāpaʻihia ra. E hoʻi ʻaha ʻaveʻave i niʻa, teie nei, ʻua roʻohia hoʻi rātou i taua mau mea ra. Teie nei, e Ronald. ʻO vai mā terā feiā e parauhia ra, ʻua roʻohia rātou i te mau mea ra. Nō vai mā terā parau? ʻO vai tā Pauro e faʻahiti ra, ʻua roʻohia rātou i terā ʻohipa? Roto i te tatararaʻa, roto i te manaʻo, te tamariʻi ʻĪteraʻera hoʻi, tē roʻohia i teie nei fifi, tē nā ʻō ra paʻi te parau ē, e hiʻoraʻa, e aʻoraʻa mai ia tātou. ʻUa faʻarirohia ʻo ʻĪteraʻera, e hiʻoraʻa, e aʻoraʻa nō tātou. ʻĀreʻa, māuruuru. Mai tā tātou i ʻite mai roto i te hepetoma, mai te ʻōmuaraʻa mai te hepetoma, ʻua poroporo mai tātou i te parau nō ʻĪteraʻera, te taime rātou i faʻaruʻe ai i Papuronia, nō te hoʻi mai i Ierutarema. Te reira mau ʻāʻamu tāʻatoʻa, tā tātou ia hiʻo mai i roto mai te ʻōmuaraʻa mai te hepetoma. E tā Pauro e parau ra, ʻua roʻohia rātou i taua mau mea ra. E hiʻoraʻa. E hiʻoraʻa nā tātou i teie mahana. ʻUa taiʻo mai, ʻua hiʻo mai tātou terā mahana, terā mahana, te mau ʻohipa i tupu i roto i tō rātou tere faʻaruʻeraʻa i ʻĪteraʻera. E mea mātāmua, e hiʻoraʻa. E te piti o te manaʻo, e aʻoraʻa. Nō reira, e ʻiriti mai ia te mau haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana nei, nō tātou tei tae mai i te anotau hopeʻa. Nō reira, e tāmau ia tātou i te hiʻo, ʻaore e review mai paha tātou, e aha paʻi te mau mea tā ʻĪteraʻera i ora mai, i ʻite mai, e haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana. I nā atu ai, e roto ana te manaʻo i terā, e hiʻoraʻa paʻi nō tātou i teie mahana, te mau mea i roʻohia i niʻa ia ʻĪteraʻera i tātou, e ʻo tātou i roʻohia ai. Nō tātou rā i teie mahana, tē nā ʻō ra paʻi i teie nei. Nō tātou, ʻo tē manaʻo paʻi tātou ē tē tiʻa ra ʻoia. Nō tātou paʻi teie mahana. E tātou e manaʻo ē tē tiʻa ra tātou nei te ʻahoro, te ʻahoro rā mau. Tē nā ʻō ra e ara, ʻo te hiʻa ʻoia, ā? Pō paʻi e ara mai tō. E haʻapiʻiraʻa, e te manaʻo tā Pauro e parau ra, e ui tātou i haʻapaʻo mai te ai. Te fifi o ʻĪteraʻera, te rātou, ʻaita paʻi ara. ʻAita rā, ʻua manaʻo noa rātou, e te mea tā rātou, ʻaore rā, tē tiʻa ra rātou. Nō reira, e ui tātou i vai ara. E vai ara tō, nō tātou teie mahana. Māuruuru Guillaume. Nō reira, e review mai ia tātou te mau manaʻo, tā tātou hiʻo mai, mai te ʻōmuaraʻa mai i te ʻehepetoma. Teie nei, te tahi vāhi i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, te ʻehepetoma nei, te parau ia nō mea, i ō atoʻa mai te parau nō Peretatara. E aha te ʻohipa i tupu ia Peretatara? Terā ia, teʻoteʻo. Terā paʻi teʻoteʻo, nā vai parau. I roto i tōna tano rā mau, ʻo Peretatara, ʻua ʻite ʻōna i teie mau ʻohipa. Nō te mea, i tōna metua tāne paʻi ia, Neputaneta. Ia Neputaneta. Nō te mea, ʻua ʻite ʻōna, ʻo Neputaneta i muri iho, nā vai parau nei te, parau nō te Atua. Parau nō te Atua. ʻUa ʻoe ana te reira mea, te reira i te mea. ʻIte atoʻa tamaiti i taua mau mea ra, ʻo Peretatara. Terā rā, e aha hoʻi te ʻohipa tāna i rave? Parau e, ʻoe me, ʻua ʻite ʻāʻau i te teʻoteʻo. E aha paʻi tāna ʻohipa i rave? Mea ʻō ra, i te mau ʻāuʻa i haʻamoʻahia, mau ʻāuʻa haʻamoʻahia i roto i te hiero i Ierutarema, parau paʻi i roto i te hiero o te Atua. E te reira mau mea, mau ʻāuʻa i haʻamoʻahia nō te hiero ra, ʻua riro ia paʻi i vairaʻa inu, ʻua tumu noa te hōʻē tāmāʻaraʻa, te hōʻē inuraʻa, e te reira mau mea, ʻua rave paʻi nāna i vai, i ʻārearea ana rātou i te reira pō. Nō hea mai te reira mea ka tupu ra, nō te terā, terā paʻi vau, terā paʻi vau, terā vau. Nā mea, ʻōna te ariʻi i Papuronia i taua taime ra. E, ʻo te Atua i hape noa paʻi ʻōna, i tōna iho manuiaraʻa, e tōna vai hinuhinuraʻa, terā paʻi teitei, terā tiʻaraʻa. E tōna hanahana, mea e terā te, ʻo te ʻōrahi, terā e tāna i muri mai, te ʻiteraʻa ʻōna i teie rima i te pāpaʻiraʻa i te mea, i te pāpaʻi. I te pāpaʻi. Teie nei, te fifi ʻo Peretatara, tōna ia raveraʻa i te mau ʻāuʻa haʻamoʻahia, nō roto mai te hiero i Ierutarema, ʻua rave ʻōna i niʻa i tōna hinaʻaro taʻata, i roto i tāna inuraʻa ʻava. E ʻua tae mai te parau a te Atua. Teie nei, te taime ʻo Iteraera i faʻaruʻe i Papuronia nō te hoʻi i Ierutarema, e ʻohipa tā Etera i rave. Nō niʻa hoʻi teie mau, tā te Pīpīria e faʻaʻite mai, nō niʻa hoʻi teie mau ʻāuʻa. E aha te faʻanahoraʻa nō terā mau, ʻo te taime ʻo Etera i faʻaruʻe i Iteraera nō te hoʻi? I roto i teie faʻanahoraʻa, ʻua taiʻohia. ʻUa taiʻohia. E, parau ra ʻo Turo, i roto i te ariʻi ʻētene, ʻua faʻaue te Atua iāna, ʻia rave te parau tahi ā, te parau mea, ʻāuʻa, e faʻahoʻi. E, te parau ʻāuʻa. ʻĀuʻa, e. Faʻahoʻi hua i Ierutarema. ʻAe, māuruuru. Nō reira, tē ʻite tātou, te mau mea moʻa i Papuronia, parau te Atua, faʻahoʻihia te mea moʻa i roto hoʻi i te hiero i Ierutarema. E mea nāfea te faʻanahoraʻa a Iteraera? Mea taiʻo roa. E, nehenehe ʻoe e haʻapāpū mai i te reira vāhi? Faʻahaʻamanaʻo vāhi mai? Mea taiʻo roa paʻi te reira. Te reira paʻi faʻahoʻiraʻa tā te Atua, mea te Atua te reira i te Te faʻaʻiteraʻa i roto i te ʻīrava parau, ʻo te rahiraʻa o te mau ʻāuʻa, te mau, 5000, mau 5400 tauʻa mea hāmani e te ʻauro, mea hāmani te ʻauro, te ʻārio, e ʻua tāpura paurohia, ʻaita hōʻē mea moʻe. E mau tahi ʻātere haʻamoʻahia. Te fānau, te mau tahi ʻāuʻa taiʻo tātaʻi, mai tō tā, e tō rātou rahiraʻa nūmera. E te paʻi, e te mea huri-noa-hia mōna mai terā, e mea faʻahoʻi noa mai terā, ʻaita. Mea taiʻo maitaʻi. Nō reira, e hia te haʻapiʻiraʻa nō tātou, nō te faʻanahoraʻa tā te Atua, mea nahonaho maitaʻi. E parapara nō tātou, te parapara te mana mata mō te peta mata tātou. Tō tāpura, e tō tāpura nō Tāpati, te parau tātou nei, tā tātou faʻahoʻiraʻa. Tā te Atua paʻi ia. Ia tō ia tātou ia taiʻo atoʻa. Ia ane tātou e tuʻu hope noa ra. Ha? Pēnei paʻi mea tuʻu hope noa ra tātou. ʻIa taiʻo maitaʻi tātou i tā te Atua. Tē mana haere nei te parau nō te tuhaʻa ʻahuru. Nei te parau nō te tuhaʻa ʻahuru. Te faʻahoʻiraʻa o Turo. Te parau te faufaʻa nō te mau tahi ʻāiʻa haʻamoʻahia nō te hiero. Faʻahoʻiraʻa, mea taiʻo pauroa. Mea taiʻo pauroa. Nō tātou i teie mahana ra, ʻua ʻite tātou atoʻa te parau a te Atua, te vai ra te hōʻē faʻahoʻi nā te Atua. Mea taiʻo maitaʻi atu. Mea taiʻo mai, e numera tōna e hōroʻahia mai. Numera tōna e hōroʻahia mai. E te mea e roaʻa ra iā ʻoe, e te mea tā ʻoe e faʻahoʻi nā te Atua. Nō te mea, ʻua riro atoʻa ʻo Turo i hiʻoraʻa nō tātou i teie mahana, nō te mea, e ariʻi teie nō, e ariʻi ʻĒtene teie, nō rāpae, e ʻua tiʻa roa iāna te faʻahoʻi i tā te Atua atoʻa. Teie nō tātou i teie mahana, e tamariʻi nā te Atua, te oraraʻa tātou i te oraraʻa tāvini ra ānei. ʻAita ānei tātou e riro, e hoʻi ānei i te tiʻaraʻa. I te tiʻaraʻa. Ia, māuruuru te ʻaikuio, māuruuru te manaʻo. Te reira, tae roa nā, te vai ra tō ʻoe manaʻo nō niʻa iho te parau e, ʻo te Atua tē arataʻi nei te ʻāʻamu o teie nei ao. ʻOia, parau mau hoʻi te reira. I roto i te upoʻotiʻaraʻa te mau tamariʻi ʻĪteraʻera, i roto i tō rātou tere, haere, hoʻi mai, haere. Nā vai i rave, i haʻapaʻo i tō rātou tere? Nā te Atua hoʻi ïa i rave i te reira faʻanahoraʻa iā rātou, i arataʻiraʻa iā rātou, i roto i tā rātou ʻōpuaraʻa. ʻAore rā, i roto i te tereraʻa e terehia ra rātou, faʻahoʻi mai iā rātou i Papuronia. Ierutarema. Faʻahoʻi i Ierutarema. Voilà, faʻahoʻi i Ierutarema, pardon. Tātou hoʻi i Papuronia. Pardon. E i roto i te reira faʻanahoraʻa, tē ʻite ra ïa tātou ē, tē hepohepo nei te Atua i te parau nō teie nei mau tamariʻi ʻĪteraʻera. E te reira hepohepo, ʻua rave ʻōna i te tahi faʻanahoraʻa, ʻeiaha te mau tamariʻi hepohepo i roto i tō rātou tere. I roto i terā tereraʻa tā rātou, hōroʻa ïa te Atua i te tahi faʻanahoraʻa, ia, nā hea parau nā, ʻia faʻaara ʻahuru iā rātou, ʻia hōroʻa ia roto iā rātou te parau nō teie nei ture tā rātou i rave, tā Mōte i pāpaʻi iā rātou. E faʻahiroʻaraʻa iā rātou, e tauturuʻraʻa iā rātou, te mau mea atoʻa e pāpaʻihia e Mōte, e au rātou i haʻapaʻo i te reira, i roto i te ture hoa a te Atua. Māuruuru, ʻoia, māuruuru. Teie, ʻo te parau nō te faʻaruʻeraʻa rātou i mea, Papuronia. Teie, e mea tātou muri, i roto i tō rātou ʻōpuaraʻa, te taime rātou i faʻaruʻe, tē faʻahiti ra, e terā te hōʻē taime, e ia nei pūhapa i ʻAhava, e terā ʻānāvai pāpaʻi, mai te mea ra e toru ruʻi, e toru ao rātou i pūhapa ra i reira. E hōʻē ʻohipa tāna i ʻite. Mai te mea ra, ʻaita e tamariʻi nō roto i te ʻōpū ʻāti Revi. Teie, e aha te faufaʻaraʻa nō te ʻōpū ʻāti Revi? Nō te ʻōpū ʻāti Revi, tōna faufaʻaraʻa nō te mea, e ʻōpū māʻitiraʻa nō roto i te ʻōpū tahuʻaraʻa. Te mea ra tā Etera i te reira ia rātou i pālē terā, e tū mea, tāna hiʻoraʻa, i te reira terā, terā huaʻai. Huaʻai. roto i terā pūhapa ra. Teie nei te, Hapehape ia e terā. Hapehape ia rāna, mea tītauhia ʻōna i rave i te faʻanahoraʻa. Teie, e aha ïa te vāhi e taupupū mai te peu ʻaita e tamariʻi nō roto mai te ʻōpū ʻāti Revi, i hoʻi rātou i Ierutarema? E fifi ïa te haʻamoriraʻa, e fifi ïa te mau ʻohipa atoʻa e tupu i roto i te hiero. E fifi. Ā, māuruuru, nō te reira hoʻi ïa. Teie nei, tē hoʻi ra rātou i Ierutarema, te vāhi tei reira te hiero o te Atua, teie nei, e utuhai mau tāvini nō te hiero ïa, ʻia ʻite-atoʻa-hia rātou e hoʻi ra i Ierutarema. Nō te mea, ʻua faʻataʻa-ʻite mai te tātou, te anotau iā Mōte, nā te ʻōpū ʻāti Revi, nē, e roʻo e mau i te tahuʻaraʻa i roto i te hiero. Nō reira, te reira atoʻa e te tahi vāhi tā Etera e ʻite atoʻa ra. E tā te Atua e faʻaurua iā Etera, i roto i tāna hiʻopoʻaraʻa, ʻaita nā Etera ʻōpū, e ui e rohi mai te tahi. Nō reira, nō tātou paʻi teie mahana. Tātou, tō tātou oraraʻa e tui, teie tau hopeʻa tā tātou parau nei. ʻO vai mā paʻi te tahuʻa? I te tau hopeʻa tā tātou oraraʻa nō tātou. Parau e tātou, e te nūnaʻa ʻĪseraʻela, e tō ʻoe ra i teie mahana. E tē vai ra tā tātou faʻaʻite nei, te mau tahuʻa e vai ra i teie mahana, ʻoia, tē vai ra te mau ʻorometua, ʻia arataʻi ra i te mau, te reira o te ʻĒtārētia. ʻĒtārētia, mai te mau tiaʻi mātāmua. ʻOia e tuaʻana e tā rātou. E tātou iho, te mau metua. Tātaʻitahi, e ʻutuāfare tō tātou, e tē ora ra tātou e tā tātou mau tamariʻi. ʻUa riro atoʻa ia tātou nā mua roa ei mau tahuʻa, nō te, nā mua roa i te ʻutuāfare, nā mua, nō te faʻaʻāfaro i tō tātou mau ʻutuāfare. Mai te tā Etera, Etera. Tā Etera, Etera, tē vai ra te mau fifi mai te, e tātou ʻia tātaʻi, ʻia paʻi e vai ʻo Noa, e patu riʻi tātou i terā mau vāhi e paparari ia. Mea tē vai ra te upoʻo parau, terā tuhaʻa, tē nā ʻō ra, tē hia roa te mau tahuʻa. Teie nei, ʻia au tā e manaʻo e hōroʻa mai ra, tē vai ra te mau tino ʻorometua, tē vai ra te mau tiaʻi, tauturu ra i te ʻorometua. Tē vai atoʻa ra terā tahuʻa ra roto roa i te ʻutuāfare. Tē vai ra. E. Nō te haʻapaʻoraʻa ia te ʻutuāfare fētiʻi, fētiʻi tamariʻi. Fētiʻi tamariʻi. E ʻoia te tahuʻa i roto i te ʻutuāfare? E, te tahuʻa ra nō te upoʻo hoʻi o te ʻutuāfare, ʻaita atu. Nō te mea te upoʻo o te ʻutuāfare, ʻōna i niʻa roa. E nāna e arataʻi ra te ʻutuāfare. ʻŌna ia te tahuʻa maitaʻi roa i teie nei. E arataʻi ra i teie nei te ʻāfaro. E, ʻua riro noa e arataʻi i nō te fenua nei. Mea ʻo vai mau rā te tahuʻa rahi tā tātou e ui haʻamau i tō tātou tiʻaturiraʻa. Ā, ʻo Ietu hoʻi. ʻO Ietu hoʻi. ʻŌna tei pohe nei i tātou. ʻŌna tei pohe nō tātou. ʻŌna te tiʻa nō tātou. ʻŌna te tiʻaraʻa nō tātou i teie mahana. E, ʻae, ʻae. ʻAe. ʻIa haʻamau ia tātou i tō tātou tiʻaturiraʻa, i terā tahuʻa rahi. Tahuʻa rahi. Roto roa i te tenei, tenei. Te tenei, tenei, te tiʻaraʻa nō tātou i teie mahana. Ronald, tē vai ra tō ʻoe manaʻo? E ʻāpiti atu i te manaʻo. Tē faʻaʻite ra ʻo Ioane Bapetizo, e teie nei te ʻārenio a te Atua, tei hāpoi i te hara a tō teie nei ao. Tē ʻite ra tātou e tō tātou tahuʻa rahi, ʻaita e nehenehe e haere ʻē atu. ʻUa ʻite, te tahuʻa, e tahuʻa mure ʻore ʻōna. E? ʻAita tōna ʻōtiʻaraʻa, ʻaita e pohe ra. E vai ʻoia e nehenehe e tahuʻa e mono mai ana. ʻŌna iho ā te tahuʻa mai teie nei ē a muri noa atu. Nō reira, tō tātou tahuʻa, ʻo Ietu Metia anaʻe hoʻi. ʻAita atu. E. Tāpeʻa e parau e te manaʻo terā i te fenua atoʻa, pupuhia mai te au ana. ʻAita atu e, ʻaita, ʻaita vau, ʻaita vau. Teie nei, roto rā tō tātou oraraʻa i te fenua nei, tē vai ra tō tātou mau arataʻi, tē vai ra mau tiʻa, terā tuhaʻa, terā tuhaʻa. Mea haʻamanaʻo atoʻa ra tātou, roto i tō tātou ʻutuāfare, ʻo ʻoe te metua tāne, ʻaore rā terā metua e faʻatere i te ʻutuāfare, ʻo ʻoe te tiʻa nō te arataʻiraʻa i tā ʻoe ʻutuāfare, i niʻa i te parau nā te Atua. Teie nei, i roto tō te haʻapiʻiraʻa tāpati i te hepetoma nei, tē faʻahiti ra te parau nō te paturaʻa i terā ʻāua parari. Nō tātou i teie mahana nei, e aha terā mau ʻāua parari, e tē au ia tātou ʻia faʻatiʻa, e nāfea tātou te faʻatiʻaraʻa, e aha te mau mauhaʻa nō te faʻatiʻa, faʻaau terā mau ʻāua. Nehenehe atoʻa tātou e parau ē, tō tātou mau ʻutuāfare, e aha tātou e ora mai, tē vai atoʻa ra te mea, te faʻaparati, mea, tātou te ora, te tātou mau tuahine te moʻa i parau e tātou e, ʻo Taiwari i toʻa, tē vai ra sutu, me te hata e parau, te mea tiora, mea hiki tamariʻi, tā tātou mau tamariʻi. I ora mai nei ia tātou, ʻo tai ki o e te mea, haʻamata e haere i rāpae. Tīrā te vāhi peʻapeʻa. Nō reira, ʻua riro te reira e manaʻonaʻoraʻa nā tātou, nā te mau metua. ʻIa au e terā parau, tātou paʻi, e ka tahu e te mana o te ʻutuāfare, nā mua roa, ʻua riro te reira e manaʻonaʻoraʻa. Mea i hoʻi nei mai rā ka tamariʻi, ʻua riro atoʻa i te reira i ʻoaʻoaraʻa nā tātou nō te ʻutuāfare. Teie nei, e hoʻi mai i roto i te haʻamoriraʻa. E hoʻi mai i roto i te haʻamoriraʻa. Tā tātou terā tuhaʻa i teie mahana, faʻaitoito ra i tā tātou mau tamariʻi, tiʻa mai i roto i te mea, i roto i te ʻāua. I roto i te ʻāua. Māuruuru. Ronald, tē vai ra tō ʻoe manaʻo? ʻĀpiti noa terā manaʻo i tāna, tā e faʻahiti mai ra. Nō te mea te fā a te Atua, e au ai tāna parau, haere mai ʻōna e ʻimi i te moʻe faʻaora. I roto i tā te Atua rāveʻa i hōroʻa mai, hōroʻa mai hoʻi ʻōna iā Ietu Metia, ʻia pohe te tātauro nō tātou. ʻIa te hōʻē ʻia pohe, ʻia ora rā. Tōna hinaʻaro. Voilà. Tō te Atua te reira hinaʻaro, nō tātou te taʻata tātaʻitahi. E tāna ia fā i roto i tāna ʻōpuaraʻa, roto i te faʻaoraraʻa ʻōna i te taʻata, faʻaora ʻōna i te taʻata, ʻia te hōʻē ʻia pohe, ʻia ora. Māuruuru. Teie nei, e hoʻi mai au i te parau nō terā paʻi ʻāua. E aha paʻi teie nei tā ʻoe manaʻo e hōroʻa mai, tā tātou mau tamariʻi, e paruparu nei te taiaro, ʻua parari ia. Mea nā roto ia rātou i terā patu te haereraʻa atu i rāpae. Teie nei, nā hea paʻi tātou ʻia faʻatiʻa mai terā mau parau patu, haʻati i roto i Ierutarema? E aha paʻi? Nō te faʻatiʻa tātou i terā ʻāua, mea, e rave noa hoʻi ʻoia nei te tamariʻi ʻĪteraʻera, i tiʻa ra rātou i roto i Ierutarema nō te patu ra, ʻua tītauhia te tahi hōʻēraʻa, ʻua hōʻē te nūnaʻa, e roto atoʻa i te tauturu a te Atua, te taʻata. Nō tātou i teie mahana, nō te patu tātou i terā mau ʻāua e parari. ʻIte e haere noa i roto i tō tātou pūai taʻata. Mea tītau rā tātou i te tauturu a te Vārua Maitaʻi, e tauturu ia tātou nō te patu faʻahou i terā mau. ʻIte ia tātou e manuia, ʻite ia tātou e pōtiʻa, ʻite ia terā ʻāua e oti i te patu. Mai te peu e patu nō tātou nā roto i tō tātou pūai, terā i roto i terā mau hānere 27, terā e nā ʻō ra, ʻia ʻore te Atua i roto i te patu ra, mea faʻaʻore mai, e? Faʻaʻore tātou. E faʻahoʻi te Atua i roto i tā tātou, e haere ʻāpitipiti mai tātou i te Atua. Patu ra. Teie nei, ʻaita ānei ʻoe ra manaʻo e te parau paʻi nā te Atua, ʻua riro ʻōna ei pare, pāruru ai tō ʻoe ʻutuāfare? Te parau nā te Atua, tāna faʻanahoraʻa, tāna mau ture. ʻUa riro ʻōna ei mōhiʻa, pāruru ā. ʻOia. E riro E riro paha te taime parari i te patu tō tātou ʻutuāfare. ʻAita tātou i haʻapaʻo faʻahou tāna parau. Parau pāpū ia te reira. Teie nei, mai te peu ʻua parari patu, e te hiʻo ra tātou ia ʻĪteraʻera ʻua hoʻi mai rātou nō te patu faʻahou te ʻāua. Maori rā, e au tātou ia faʻahoʻi faʻahou mai te parau nā te Atua, i roto i tō tātou oraraʻa ʻutuāfare. Tāna mau ture, tāna mau faʻanahoraʻa, tāna mau arataʻiraʻa, ʻia faʻahoʻihia i niʻa i tōna vairaʻa. E rave tātou hōʻē uiraʻa. E aha paʻi ia te taime ʻoe haere i te fare maʻi? E aha paʻi te taime ʻoe tāpapa i te taote? E uiraʻa vau terā. Te taime ʻoe maʻi, e riro e tāpapa i te taote, ʻoe atoʻa i roto i tō tātou oraraʻa paʻi faʻaroʻo. Te taime ʻoe topahia, e ui, ʻite ʻoe te fifi, ʻite ʻoe. ʻIte ʻoe te vai ra te Atua. E, te vai ra tō ʻoe Faʻaora. Te vai ra te tauturu ia. ʻAe. I roto i te Itaia pene 56. Itaia pene 58, e te ʻīrava 12. Tē nā ʻō ra te taiʻoraʻa, e nā tō ʻoe ra huaʻai e patu faʻahou i te parari tahito ra, te mau niu tahito ra, tā rātou e patu tiʻa i niʻa, e parauhia ʻoe, ʻo te patu ʻāua parari, e te rave faʻahou i te mau ʻēʻa i haerehia e te taʻata ra. E mea, teie patu i parari atoʻa, maori ia te parau nā te Atua, ʻia ʻore tātou i haʻapaʻo faʻahou. E mai te peu e au tātou ia patu faʻahou, haʻati ai tō tātou ʻutuāfare, maori ia faʻahoʻihia mai te parau nā te Atua, i niʻa i tōna vairaʻa. ʻIa riro ā te ture a te Atua, tā ture 10 ānei, te mau faʻanahoraʻa rau atoʻa, i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, ʻia nehenehe te ʻutuāfare, ʻia pāruruhia i tō tātou ʻenemi, te tiaporo. Tē hahaere nei mai te riona ʻuʻuru, te ʻimiraʻa i te taʻata e pau iāna. Nō reira, tō tātou tiʻaraʻa tahuʻa, nō reira ʻia faʻahoʻihia mai te parau nō te parau a te Atua i roto i te ʻutuāfare. Terā paʻi parau tā Pauro e parau ra, e haʻapaʻo i te mea, e ʻōmua paʻi terā haʻana tamaʻi ia. Nō te parau, e ʻōmua terā ʻahu. Nō te parau ia rātou, a te Atua paʻi ia. Nō te mea, ʻaita ā, e pēpē tātou i te ʻenemi ia. E ʻia hōroʻa mai ʻo Pauro terā mau haʻana tamaʻi, te parau ra, tātua ʻoutou i te parau mau. E te pāruru ʻōuma i te parau tiʻa a te Atua. E tāupoʻo ʻāuri nō te tiʻaturi i roto i te Atua. E Pauro te reira mau haʻana tamaʻi atoʻa, ʻo te parau iho nā te Atua, te au ia tātou ia ʻahu mai. ʻAita ānei e riro, e pēpē tātou i tā tātou tamariʻi ra. Nō reira, ʻia riro ʻoia te parau nā te Atua, ʻia faʻahoʻihia i roto i tā tātou haʻamoriraʻa. ʻĒ. ʻOia. Teie nei, i roto i te parau nō te haʻamoriraʻa o ia ʻĪteraʻera i roto i te tene, i te tahito ra. Tē vai ra hōʻē faʻanahoraʻa tā ʻĪteraʻera, mau poʻipoʻi atoʻa, mau ahiahi atoʻa. Parau nō te pūpūraʻa tūtia. Pupuraʻa tūtia. Tūtia, ʻē. E nāfea ia tātou te haʻapaʻoraʻa te reira i roto i tō tātou ʻutuāfare, teie mahana, teie tau tā tātou e ora nei? Mai te tō tātou oraraʻa ʻutuāfare teie mahana, mea tītauhia tātou, tā tātou pupuraʻa tūtia teie mahana, mea tītauhia tātou i roto i te mau poʻipoʻi atoʻa, i roto i te mau ahiahi atoʻa. Te pupuraʻa tūtia nā roto i te pure. Nā roto i te pure ra, i roto i te mau mahana atoʻa. Nō te mea, i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa. Nō reira, mea faufaʻa paʻi te pure. Nō te mea, i roto i tō tātou oraraʻa i te mau mahana atoʻa, e ʻere tātou mea 100%. I tō tātou oraraʻa i roto i tianere. Tē vai ra te mahana, te mau taime tei topa ra. Nō reira, mea faufaʻa te parau o te pupuraʻa tūtia nō tātou, nā roto i te pure. Nō te mau hiʻaraʻa, nei, te mau fifi i roto i te mahana tā tātou e ora ra, mau mahana tātaʻitahi, ʻē. Māuruuru. Ronald, tē vai ra tō ʻoe manaʻo? Te manaʻo, i roto i te tau tā tātou e ora nei, tē parau ra tātou ē, te tau nō te hora moʻa. I roto i te reira taime e hora moʻa tā tātou, tē ʻite ia tātou i te tuatāpaparaʻa, i te mau poʻipoʻi atoʻa, ʻaore rā i te ahiahi, tā ʻoe nā tua ia te parau, nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, te reira mea. Mea, i roto rā i tō tātou oraraʻa, ʻia oti haʻapiʻihia mai tātou, e tā tātou e au e auraro, ʻoia hoʻi, te tau ia nō te hora moʻa. Te haʻamoriraʻa ia tātou i te Atua, i terā taime, hōʻē taime poto noa, ʻia haʻamori, ʻia poroporo i te Atua, e ani tauturu i te Atua, e ʻua ʻite tātou ē te pure ra mea faufaʻa ia i mua i te Atua, e tē onoono mai ra te Atua ia tātou ē, e au tātou ʻia pure tāmau. Teie, i niʻa iho atu i terā manaʻo, tē vai ra te oraraʻa o ʻĀperahama. Te mau vāhi atoʻa o tāna e haere, e pātia hoʻi ʻōna hōʻē fata. Hōʻē fata. Terā rā paʻi ia tau, tau tahito. Teie, te haʻapiʻiraʻa tā tātou e ʻiriti mai nō te ʻĀperahama, mai roto tō tātou ʻutuāfare, tē parau ra tātou mau metua, te tiʻa e tahuʻa roto i te ʻutuāfare, ʻia haʻapaʻo tātou terā pureraʻa poʻipoʻi, e terā pureraʻa i te ahiahi. ʻEiaha tātou e tīaʻi, ʻia ara mai tātou i te poʻipoʻi. ʻEiaha tātou e tīaʻi ē, ʻia tupu mai te fifi, i reira tātou e pure. Haʻamata rā tātou te hōʻē mahana ʻāpī, nā roto i te pure. ʻIa ʻore tātou ʻia fifi. Mai te peu e tīaʻi tātou e fifi e pure ai, e fifi nā e pure ai, i roto noa ïa tātou i te fifi, nuʻu noa atu ai. Mātau roa i te oraraʻa. E fifi, pure. Mai te reira paʻi te huru. Nō reira, ʻei tahuʻa roto i te ʻutuāfare, poʻipoʻi roa, te mea mātāmua, te hora mātāmua, te araraʻa mai te perofeta, te mau perofeta tamariʻi, haʻamata nā roto i te pure. E ani i te Atua, nō, e arataʻi nō tātou i te reira mahana. E ʻia tape te mahana, te mea hau atoʻa ai, haʻamāuruuru i te Atua, te mea pureraʻa, haʻamāuruuru i te Atua, nō tāna tīaʻiraʻa ia tātou i roto i te reira mahana. Te amaroro roto i te nūnaʻa, te pae nūnaʻa ʻĪteraʻera, ʻia hoʻi tītīraʻa ia rātou. I Papulonia paʻi. Te reira paʻi terā mau feiā ʻāpī roa atoʻa. Te paʻi ʻia tātarata mai te pae tento o Taniera, te mau ʻāpī. I te reira paʻi roto i te oraraʻa o Taniera, e taʻata pure ʻōna i te mau mahana atoʻa. Tāna ʻohipa, E toru pure, i te mahana. E toru paʻi e pure a tā Taniera. E te rā o tā Taniera, e te mea e faʻaotihia mai e te ariʻi, e te reira, e faʻaroʻo ra. Rei roa atu o Taniera. Pure. Tatara, tatara tōna māramarama. I te hē mai ʻōna i te pure ra. Pepe i te vātea, te hē. Nō reira, ʻua riro te reira hiʻoraʻa nō tātou teie mahana, te faʻanahoraʻa e au ia tātou ʻia rave, ʻia faʻaʻohipa i roto i tō tātou ra ʻutuāfare nō teie mahana. Tā te haʻapiʻiraʻa tāpati e hinaʻaro ra te faʻaitoito ia tātou, te faʻaara ia tātou, te faʻanahoraʻa e au ia tātou ʻia rave. Teie, tē vai atoʻa ra te tuhaʻa tā tātou e hiʻo mai, te parau nō te ʻāʻau haʻehaʻa i mua i te Atua. E aha tō ʻoe manaʻo, Ronan, i teie tuhaʻa? I te peu e ʻite tātou i te parau nō te faʻahaʻehaʻaraʻa ia tātou i mua i te Atua. Tē vai ra hōʻē mea tā te Atua i rave i niʻa iho ia tātou. E ʻo te manuia tā te Atua faʻanaho nei ia tātou. E tē parau mai ra te Atua ia tātou ē, faʻahaʻehaʻa. ʻIa ʻore ʻoe e faʻahaʻehaʻa, e tupu ïa te fifi ia tātou. E nei? Nō te mea, nā te parau a te Atua e faʻaʻite ia tātou e faʻahaʻehaʻa. Nō te mea, i roto i te parau a te Atua, te Atua hoʻi paʻi te paraparau mai ra. E paraparau mai te parau a te Atua ia tātou e faʻaea. E vai. Teie nei, i roto i te hiʻoraʻa a Etera, Nehemia, hōʻē taime ia rātou e faʻaruʻe ai i Papulonia. Hoʻi mai i te pīhaʻi iho i terā ʻānāvai pape i Ahava. Mai te mea ra te ʻohipa atoʻa tā Etera i rave. Nō reira, ʻia ruru e ʻite ra ʻōna, ʻaita ʻāti Levi, ʻua rave ʻōna hōʻē haʻapaeraʻa māʻa. E hōʻē faʻahaʻehaʻaraʻa. Teie nei haʻapiʻiraʻa atoʻa, ʻei haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana, ʻia au i terā hiʻoraʻa tō Etera. E au atoʻa hoʻi tātou e rave te reira haʻapaeraʻa māʻa, te faʻahaʻehaʻaraʻa, nō te mea, tē hinaʻaro ra tātou i te upoʻotiʻaraʻa. Mai te faʻanahoraʻa. I roto i te faʻanahoraʻa nō te parau nō te faʻahaʻehaʻaraʻa, e nō te haʻapaeraʻa māʻa, tē ʻitehia ra te reira faufaʻa i roto i te tamariʻi ʻĪteraʻera. I roto i te tahora Ahava. ʻUa rave rātou i te reira faʻanahoraʻa, nō te mea, ʻua riro te reira ʻei pāruruʻraʻa ia rātou i tō rātou mau tere. I roto i tō rātou, ʻua riro te reira ʻia ʻore rātou ʻia hepohepo i roto i tō rātou tere. E ʻia ʻite rātou ē, te mea tā rātou e haere ra, ʻo te Atua ïa tō pīhaʻi iho ia rātou. Te vai mai te nō tātou i te mahana, ʻua oti paʻi te rēnihia mai ia. ʻUa oti te rēnihia mai tātou, te tītauraʻa ia tātou, te ara noa ra tātou i te mea i area mai, Teie nei, haʻamanaʻo atoʻa ra paha ʻōrua, terā taime i rave ʻo Etera i te parau nō te haʻapaeraʻa māʻa, nō te faʻahaʻehaʻaraʻa i te ʻāʻau. Nō te mea, tē ʻite ra ʻōna, tōna tere, ʻaita te fifi i tae mai atu ra. ʻAita paʻi fifi. Haʻamata ra tō rātou tere i te haere. Teie nei, tōna rave ra i te haʻapaeraʻa māʻa. Terā faʻahaʻehaʻaraʻa, nō te tāparu ra i te Atua, nā ʻoe e arataʻi tō haere. Nā ʻoe e arataʻi tō mātou tere, e te tamariʻi, te mau tauihaʻa atoʻa tā mātou e tari nei, te mau ʻanimara atoʻa, nā ʻoe e tīaʻi mai tō mātou tere. Fare, te haʻapiʻiraʻa atoʻa nō tātou nō teie mahana. E aha tātou tīaʻi ai, ʻia topa roto i te fifi, ʻaʻe nei te ʻaore i te Atua e aroha mai ʻo fifi roa te. E ʻia hiʻo e paʻi te reira ia tātou, e. ʻOia anaʻe paʻi te tumu o tō tātou upoʻotiʻaraʻa. ʻAita atu e rāpae. Roto i tō tātou upoʻotiʻaraʻa, ʻo te Atua anaʻe, e au tātou i faʻahiʻo i tō tātou ora, tō tātou ora, ʻo Ietu Metia, tō tātou Atua. Manu, teie nei, te manaʻo rahi tā tātou, e aha atoʻa te mau vāhi tā ʻōrua e manaʻo mai, nō te faʻahohonuraʻa, nō te haʻaravaʻiraʻa, te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, hiʻohia mai te hepetoma. Teie nei, te uiraʻa atoʻa tā tātou nei e ui. Nō te aha paʻi te Atua, roto paʻi terā mau tāpura. ʻAe, mea taiʻo ra teie nei, e mea rahi ra. Roto i terā ʻōpū fētiʻi, e mea rahi ra, roto i terā tiʻa, terā tiʻa. Mea tāpura huʻahuʻa roa ʻino. E tae noa atu mau parau tauihaʻa. Mea ʻē te ō tā te nūnaʻa i hōroʻa mai, tā Turo i hōroʻa mai, nō tō rātou tere. Mea ʻē te parau nō terā mau taoʻa moʻa, nō roto mai te hiero o Ierutarema. E, ʻua faʻaurua ia te Atua i te mau pāpaʻi parau. E tāpaʻo huʻahuʻa roa. E te mau pāpaʻi parau, ʻaita e ʻohipa moʻe, mea faʻahuʻahuʻa roa. Mai te peu paʻi te parau, te parau nā te Atua, e ʻohipa i tō tātou oraraʻa, ʻaita paʻi mea ʻaita e taiʻo ia te Atua. Ā, e ʻua tae roa ʻino i tō tātou iho rouru, ʻaita e mea, ʻua taiʻo pauroa te reira mai te Atua. Nō reira, tē faʻaora te Atua i te nūnaʻa, ʻia taiʻo atoʻa nō te mea, ʻaita te Atua i hinaʻaro e, te hōʻē mea e tutāpere, e. Nō reira, e mau tauihaʻa moʻa, e mau tauihaʻa hau tuhaʻa, terā mau taoʻa nō roto mai te hiero o Ierutarema, i haruhia e Nepukaneta. E. ʻUa ʻite pauroa ia, e paheru pauroa, e faʻahoʻi pauroa terā. Nō te mea te mau tauihaʻa, ʻere paʻi tātou te fatu, ʻere paʻi te tamariʻi ʻĪteraʻera te fatu. Te Atua iho te fatu o te mau tauihaʻa. Mau tauihaʻa tē nō roto roa mai te hiero o te Atua, e mau tauihaʻa tē ʻo tauihaʻa moʻa hia, e, tano hara te Atua paʻi te fatu o te mau tauihaʻa. Nō reira, mea tītau atoʻa iho rātou ʻia taiʻo maitaʻi, nō te mea, e huru fifi atoʻa i hape tā ʻoe e taiʻo ra. Nō te mea te taiʻo ʻere nā ʻoe. Nā te Atua, nō reira paʻi e parau atu ra, e rite tō tātou ora, tau tuhaʻa ʻahuru. I hape te taiʻo ra, e rite tō me. ʻAita e tiʻa roa i te Atua. Ā, me fifi roa te reira nō tātou. Hōʻē atoʻa vāhi tā tātou e ʻite ra i roto i te parau paʻi nō terā mau taoʻa. ʻO Turo ai, Turo. ʻŌna te ariʻi i haru mai nei a Pātere o Papuronia. Rāveʻa i te faʻanahoraʻa Peretatara. Teie nei, te taime ʻōna i ariʻi mai ai, ʻua ʻite ʻōna, teie mau taoʻa, nō roto mai te hiero o Ierutarema. ʻAita paʻi ʻōna i tāʻāfa, i nounou e. ʻŌna hoʻi te ariʻi, tē tiʻa iāna faʻaoti te parau teie mau ʻohipa. Faʻahoʻi pauroa ʻōna. ʻO Turo, hōroʻa te Atua i te roto iāna. Hōroʻa i te roto, mea te Atua i te roto iā Turo. E ʻua faʻaʻiteatea te Atua iā Turo, e tupu. E ʻua ʻite e Turo e terā taoʻa e faʻaʻohipa. Nō te mea te ʻohipa ra paʻi te mea, te vārua o te Atua roto iāna. Te ʻohipa ra te vārua o te Atua. Teie nei, ʻua ʻite atoʻa tātou i roto i te mau ʻīrava, tā mau, roto i Paraleipomeno, Paraleipomeno piti, nā te Atua i maʻiti iā Turo. E nā te Atua e faʻatāhinu atoʻa iā Turo e mono mai e niʻa i te tiʻaraʻa, e nō reira, ʻua ʻite maitaʻi ʻo Turo, tā te Atua piʻiraʻa iāna, e ʻua tae iā Turo te faʻahoʻi. Nō reira, te tahi terā haʻapiʻiraʻa rahi atoʻa nō tātou teie mahana. ʻAita ʻo Turo e pipiri i teie faufaʻa nō roto mai te hiero, ʻua tiʻa ra iāna faʻahoʻi pauroa. Teie nei, e ʻite atoʻa ia tātou i roto i terā manaʻo, te Atua, e Atua haʻapaʻo maitaʻi ʻōna. Mea faʻanaho maitaʻi. Mea tiʻaʻau maitaʻi te Atua i tāna hanaʻoraʻa. Mea tiʻaʻau maitaʻi. E ani tōna mau tāvini ia Etera rāua Nehemia, ia tiʻaʻau maitaʻi atoʻa. Teie nei, hōʻē atoʻa e haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana. Hōʻē atoʻa e parau aʻo nō tātou, tae mai i te anotau. Ia tiʻaʻau maitaʻihia, e ia aʻo maitaʻihia tātou e parau nā te Atua. E ia tiʻaʻau maitaʻihia te faufaʻa a te Atua. Tiʻaʻau maitaʻihia. E hōʻē atoʻa ia tuhaʻa, ʻeiaha tātou e haʻamoʻe, ʻua ʻite te Atua i te mau mea atoʻa i roto i teie nei ao. ʻAita e mea moʻe i te Atua. E teie nei e tāhuna. Ani paha tātou te parairiʻi nō te tahi vāhi, ʻaita e tano. Teie nei, ʻia tae mai ʻĪteraʻera i Ierutarema, ʻua riro ʻōna ei patu faʻahou, ʻua riro i te hiero ʻia ʻāraʻa faʻahou mai, ei ʻite nō te Atua i roto i teie nei ao. Reira ānei, te parau nō te hiero, nō teie patu i patu faʻahouhia, ʻia faʻahoʻihia mai te hiero o te Atua i roto i teie nei ao. Teie nei, nō tātou nā fea, teie paʻi mahana, e tau tā tātou e ora nei, nā fea tātou e nehenehe e faʻahoʻi faʻahou mai te parau nō te haʻamoriraʻa i te Atua i roto i tō tātou oraraʻa. ʻA tītiʻa i teie nei ao. Nō tātou i teie mahana, mea fānaʻo tātou i teie mahana, tē vai ra tā tātou pipi, i tō tātou oraraʻa. Nā te parau a te Atua tātou e arataʻi, teie mahana, teie nei. E parau paʻi, terā parau tā Ietu e parau i te Mātiu pene piti, haere ʻoe nā te pae fenua atoʻa paʻi. Tā paʻi haere haʻapiʻi. Terā te fā i teie mahana. Nō tātou, nō te ʻāfaʻiraʻa i te parau a te Atua i teie mahana. Terā te fā. Terā fenua, nā reira atoʻa. Terā ʻoire, nā reira atoʻa. Terā mate, te vāhi terā ʻoe ra, nā reira atoʻa. Te vāhi terā, terā ra, ʻia ʻōperehia ʻoe, faʻaʻite atu te parau a te Atua. E teie mahana, tē nā roto roa ra tātou i te mea, parau paʻi o te radio i teie mahana, parau a te Atua te ʻōperehia. Teie nei, mea faʻaʻite, nō tātou i teie mahana, nō te mea, te reira te mau rāveʻa nō teie tau, nā roto ānei te mau mea roro uira, ānei tō mau. Faʻaʻohipa. Faʻaʻohipa. Faʻaʻohipa, te ʻāfaʻiraʻa i te parau a te Atua. Maori, e hiʻo nei vau terā manaʻo atoʻa ra, maori rā, tē faʻaararaʻa ai te mau taʻata atoʻa i teie nei ao. Te parau nō tō Ietu hoʻi rā mai. ʻAore rā, ʻo tātou terā e hoʻi atu ra i Ierutarema, e tatari tātou i terā fenua ʻāpī. Tē tiʻa ra tātou. ʻAe. Mai tā Petero paʻi e parau ra. Tē tatari nei tātou i te raʻi ʻāpī, te fenua ʻāpī, i te vai mau rā o te parau tiʻa ra. ʻIa, tē faʻaineine ra nō te tīaʻi ra. ʻAe. Tē tītau nei, tē tatari nei tātou, tē tīaʻi nei. Te tīniʻa tō tātou mata, tā tātou fā, tā tātou ʻōpuaraʻa, te parau nō taua pātireia ra. E, nō te feiā atoʻa, nō te feiā atoʻa e faʻatere ia rātou te feiā, ʻaita rātou e māramarama ra. ʻAita e ʻite atu ra. ʻAita e ʻite atu ra. ʻIa faʻaʻite. E faʻaʻite ia rātou e, tē vai ra paʻi terā fānaʻo i mua. Tē vai ra terā maitaʻi tā tātou e tīaʻi. E faʻaʻite ia maitaʻi tātou pauroa. Teie nei, te tahi manaʻo ra maori rā, ʻia hoʻi faʻahou mai te haʻapaʻoraʻa, ʻia auraro faʻahou i niʻa i te parau a te Atua. E hoʻi nei i te ture a te Atua. E hoʻi nei i te ture a te Atua. Parau hoʻi ia nō nā ture hoʻi 10 ʻāvaʻe. Nā ture 10, e hoʻi tātou, hoʻi tātou ia. Nō te mea, mea ora te ture. E ʻore e mau te raʻi e te fenua. ʻĀreʻa tāʻu ture. ʻĀreʻa tāʻu parau, e ʻore roa e mau. E ʻore roa e mau. E te ture a te Atua, e ture nō te aroha. Nō te aroha o te Atua i tātou taʻata nei, hōroʻa mai ai i te reira. E, māuruuru. Teie nei, te tiʻaturiraʻa, te hōʻē faʻaroʻo pāpū i roto i te Atua. E pāpū mai nei. Tēnei, i te ʻīrava i ʻaraʻu era. Tēnei tā tātou ʻīrava era, tē nā ʻō ra, e nā roto ia Iehova, mā tō ʻāʻau, mā tō pū e pauroa, tū pauroa. Tēnei, tē vai ra ānei hōʻē parau poro tā te Atua i vaiiho mai, tē au ia faʻaʻitehia, nō te anotau hopeʻa? Tē vai ra te Apotarupo, pene 14, ʻīrava 6. Parau poro tā te Atua e hōroʻa mai nei, ʻia nehenehe ʻia faʻahoʻihia mai, nō te faʻatiʻa faʻahou mai parau nā te Atua. Apotarupo pene 14, nā te ʻīrava 6. Nā ʻō ra tōna taiʻoraʻa, hiʻo atu ra vau i te hōʻē merahi i te maʻueraʻa nā rōpū i te reva nei. Hiʻo atu ra vau i te hōʻē merahi i te maʻueraʻa nā rōpū i te reva nei. Mā te ʻevaneria i te vairaʻa ra. E poro atu i te feiā e pārahi i te ao nei ra, e i te mau fenua atoʻa, e te mau ʻōpū atoʻa, e te mau reo atoʻa, e te mau nūnaʻa atoʻa. E, i te ʻīrava 7 tē nā ʻō ra, i te pihuaraʻa te reo e, e mataʻu atu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna, ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra. E haʻamori atu iāna, i te hāmani i te raʻi e te fenua, e te tai, e te mau pape piʻa. Māuruuru, taeaʻe Guillaume. Terā ia te tahi parau poro tā te Atua e hinaʻaro ʻia faʻaʻitehia i tō te ao atoʻa nei, te mau taʻata atoʻa e pārahi ra i te fenua nei, maori rā tē vai nei hōʻē ʻevaneria, ʻo tei tiʻa i te vairaʻa, ʻevaneria mure ʻore. Tē au ʻia faʻaarahia, te mau fenua atoʻa, te mau nūnaʻa atoʻa, te mau ʻōpū atoʻa, te mau reo atoʻa. E aha te parau poro i roto? E aha? Te reo. A mataʻu i te Atua. Faʻahanahana i te Atua. Mataʻu i te Atua, e faʻahanahana atu iāna. Faʻautuʻaraʻa nāna. Nō reira, mea ʻoaʻoa nō te tahi pae. Mea peʻapeʻa rā nō te tahi pae. Nō reira, e riro ia ʻei faufaʻa rahi, ʻia faʻaarahia, ʻia faʻaʻitehia teie parau poro, ʻia faʻaʻitehia teie mau parau faʻaara, ʻia nehenehe rātou ʻia tiʻa atoʻa nō te Mesia. Nō te Mesia, ʻia tiʻa atoʻa. ʻIa ineine atoʻa. ʻIa ineine atoʻa rātou. Nō reira, e parau ē, mea ʻoaʻoa nō te tahi pae ʻo tē ineine. Mea peʻapeʻa rā nō te tahi pae ʻore ineine. Nō reira, mea tītauhia ia tātou i teie mahana ʻia faʻaara atoʻa terā ʻaita e ineine ra e. Tē hoʻi mai ra. Tē hoʻi mai ra. Teie nei, roto i terā manaʻo, e mataʻu i te Atua. Mataʻu i te Atua. Faʻahanahana atu iāna. Nā hea tātou te mataʻuraʻa i te Atua i teie mahana? Nā hea, e aha paʻi tā ʻoe tātararaʻa i te niʻa hoʻi i terā parau mataʻu i te Atua. E rau nō hoʻi ora. ʻAita e faʻanahoraʻa i muri mai. Te parau o te pō. ʻAita atoʻa paʻi taʻata e mataʻu i te Atua, nō te mea ʻaita e faʻanahoraʻa i muri mai te poheraʻa. Te vāhi peʻapeʻa rā, i muri mai te pohe tā tātou e pohe ra, tē vai ra paʻi te tiʻafaʻahouraʻa i muri mai. E i muri nei te tiʻafaʻahouraʻa. Terā mau te mahana, e nā hea parau ē, e amo te taʻata i te mea tāna i ora mai roto i tōna oraraʻa. ʻUa rave ʻoe i te maitaʻi ra, e rave ʻoe i te maitaʻi. E mai te peu ē ʻua rave ʻoe i te ʻino ra, e rave ʻoe i te pō i muri ra, ʻia. Terā te vāhi peʻapeʻa. Nō reira, mea tītau ia ʻia mataʻu i te Atua, nō te mea tē vai ra te faʻanahoraʻa i muri mai. Tē vai ra tā te Atua faʻanahoraʻa i muri mai, terā te vāhi peʻapeʻa. ʻAita e peʻapeʻa te vāhi mua atu. Terā i muri mai, tē ʻite mai ra. Teie nei, i roto i te manaʻo parau nō te mataʻuraʻa i te Atua, maori rā te auraroraʻa ia, te faʻaturaraʻa, te pāhonoraʻa i te aniraʻa tā te Atua e faʻatae mai, mataʻu i te Atua, e mā te faʻahanahana atu iāna. E aha te tumu, tā te ʻīrava e parau ra, e vai tātou ʻia mataʻu i te Atua e faʻahanahana iāna, e aha te hopeʻa tumu? Nō te mea, ʻua tae paʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna. Nō te mea, ʻua parau ra, te mea mataʻu i te Atua, nō te mea, tē vai ra paʻi te mea terā pohe mure ʻore i ʻō mai. Tē vai ra terā pohe mure ʻore, terā te mea, tātou, mea tītau e mataʻu paʻi tātou i te Atua noa. ʻĀhani ʻaita terā pohe mure ʻore, ʻaita e manaʻo ra te taʻata e te pohe mure ʻore. ʻOia, ʻua tae hoʻi i te hora faʻautuʻaraʻa nāna ra, i muri mai nā ʻō ra, e haʻamori ʻoutou iāna i tei hāmani i te raʻi, e te fenua, e te tai, e te pape pihaʻa ra. Maori rā tē faʻahoʻi mai ra te manaʻo ia tātou i te taime nō te hāmaniraʻa a te Atua i teie nei ao. Haʻapāpū faʻahou mai ra te puta Apokalupo, te Atua tei hāmani i te raʻi, i te fenua, e te pape pihaʻa ra, ʻo ʻōna te tiʻa ia tātou ʻia mataʻu, ʻo ʻōna te tiʻa ia tātou ʻia faʻahanahana, nō te mea, ʻua tae i te hora faʻautuʻaraʻa nāna. ʻĀhani e te vera hoʻi o tuʻu e mea hoʻi noa atu i te miti vaiho. ʻOre noa atu e ʻeo, mai te vera ra hoʻi mā faʻaineine ʻoe i tiʻa atoʻa e hoʻi ra te miti. E ʻere mai te reira te faʻanahoraʻa a te Atua. Nō te mea tē vai ra terā auahi tā te Atua e faʻaineine, terā auahi pohe ʻore. Te reira te mea e taiā ra. Tē vai ra paʻi terā auahi pohe ʻore tā te Atua e faʻaineine. Nō tātou, nō te feiā. Nō reira, e Atua tā tātou e faʻaʻitehia mai, ʻua hōroʻa mai ʻōna te tahi haʻapāpūraʻa nō tōna aroha, tōna here ia tātou, nā roto tāna tamaiti ia Ietu Metia, tei pohe i niʻa te tātauro. E terā maitaʻi, tāpaʻo maitaʻi tā te Atua e vaiho mai noa, nō tātou paʻi, e nā hea parau, terā hoa tā ʻoe e parau ra e pāpū i roto nā inanahi nei, e tā ʻoe e parau ra, e tāpaʻo mau mea e tiʻa ʻia faʻaroʻohia e te tariʻa. Mau mea terā i vaihohia mai te Atua. E tiʻa ʻia ʻitehia e te mata. Mai te hapa ia, mai te hapa i te reira mau. Te reira mau mea. Faʻahiahia, faʻanaho. Tā te Atua e vaiho mai nō tātou. E tiʻa ʻia faʻaroʻohia e te tariʻa, e tiʻa ʻia ʻitehia e te mata, te reira tei vaihohia. Nō reira, ʻo Ietu te fā, nā Ietu te parau, e ʻōna tei hāmani i te fenua, mātāmua ra, e ʻo ia tē hoʻi mai, nāna e faʻaoti te parau nō te oraraʻa o te taʻata nei, e ʻo Ietu te mataʻu. Te mataʻu. Nō te mea, ʻua tae i te hora faʻautuʻaraʻa, tā te Atua e faʻanaho, nō te parau o te oraraʻa o te taʻata nei. Nō reira, e parau faufaʻa rahi, e tē faʻahiʻo mai tātou te parau ia terā merahi mātāmua. E mai te vai ra te parau o te piti o te merahi, e te toru o te merahi. Tē hau atoʻa ia faʻaarahia, ia faʻaʻitehia, ʻia ʻore te taʻata nei ia fifi, mā te ʻite ʻore i te faʻanahoraʻa tā te Atua e hōroʻa. Parau ia nō nā merahi e toru. Nō reira, ʻia haʻamauhia tō tātou tiʻaturi i roto ia Ietu. Tē hōroʻa tōna ora, pohe roa i te tātauro. Tātauro. E tōna toto tei maniʻi, nō te ʻaufau te hoʻo, nō te hoʻo faʻahou mai ia tātou i roto i te ora. Tē vai ra te manaʻo, Ronald? ʻAe, te manaʻo tā e parau, ʻo te parau hoʻi tā tātou e faʻaroʻo mai, te parau hoʻi ia tā te Atua e faʻaara ia tātou, nō te tauturu ra ia tātou i tō tātou oraraʻa. Roto i te Hepera pene 13, tē nā ʻō ra, roto i te ʻīrava 6, tē nā ʻō ra, e te e tiʻa ia tātou ʻia faʻaitoito i te parau ē, ʻo te Fatu ʻo tōʻu tauturu, e ʻore au e mataʻu i tā te taʻata ra e rave mai iāʻu nei. Ā, e tuʻu ia te reira i tō tātou feruriraʻa, i te parau ē, ʻaita atu tō tātou e tauturu faʻatata, ʻoia tātou e tiʻaturi ra, ʻo Ietu Metia anaʻe. Tē nā reira ra te Taramo 46. Tē nā ʻō ra, te Atua e tō tātou haʻapūraʻa, te tumu o tō mātou ora, e tō tātou tauturu faʻatata e ʻoia tātou e tiʻaturi ra. E paʻi tātou e tiʻaturi faʻahou nei i te taʻata, e tiʻaturi nei i te taʻata. Nō te mea, ʻua tītau tā tātou nei te mau haʻapiʻiraʻa, nā rāpae mai ra, nā te taʻata noa te reira, ā? Nō te parau paʻi tātou nō te faʻatāfifi ra e te mau mea tā tātou e ora ra. E rave noa atu i te ʻīrava i te Roma pene 10 ʻīrava 3, tē nā ʻō ra, nō tō rātou ʻite ʻore i te parau tiʻa a te Atua, ʻo rātou hoʻi i tītau ʻia tupu tā rātou iho parau, tā rātou parau tiʻa. ʻAita e nehenehe rātou i auraro maitaʻi i te parau tiʻa a te Atua. Ā, mai te vai ra terā mau tāfifi ra atoʻa, ʻia ʻite rā tātou e, te Atua, Ietu, te pohe nā te tātauro nō tātou, terā te faʻatere mai ra, e paʻi tātou ia Ietu. Tō, hōʻē roa. Ietu tei pohe nei tātauro, ʻo mau ʻua pohe, ʻua tiʻa faʻahou rā mai te pohe mai, e parau ra, parau nā te Atua ʻua hoʻi ʻoia i te raʻi, e ʻo Ietu iho tei haʻapāpū mai ia tātou, e hoʻi faʻahou mai ʻāua. Te reira, te mau parau ia, te au ʻia faʻahoʻihia i roto i te oraraʻa ʻutuāfare, ʻia faʻahoʻihia i roto i te oraraʻa tōtaiete, i roto i te ʻĒtārētia, e ʻia ʻite atoʻa te mau taʻata atoʻa, tō teie nei ao. Nō te mea tē hoʻi mai nei Ietu. ʻOre noa atu ā tātou e tiʻaturi, ʻaore rā tiʻaturi tātou, te parau a te Atua e tupu ʻōna i niʻa i tōna faito. E i niʻa i te faʻanahoraʻa a te Atua. E nehenehe nā te taʻata, e nehenehe e faʻaturori ē, ʻaore e faʻataui i te faʻanahoraʻa a te Atua, e vai ra i niʻa i tōna vairaʻa. Mai tā tātou i ʻite i roto i teie nei ao, e rave rahi mau ʻohipa e tupu, e rave rahi atu mau tāpaʻo e tupu ra i teie nei. Mau tupu maitaʻi, i au te arataʻiraʻa a te parau nā te Atua. Teie nei, te tahi ʻīrava atoʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, terā i roto i te ʻApotarupo, pene 14, te ʻīrava 12. 12. Tē nā ʻō ra paʻi e te ʻīrava, te ʻApotarupo. Pene 14. Pene 14, ʻīrava 12, tē nā ʻō ra, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa, ʻo tei tāpeʻa i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu. ʻĒ. Teie nei, te tāpeʻaraʻa i te parau a te Atua, e te faʻaroʻoraʻa i roto ia Ietu, e ʻere te ʻohipa ʻōhie. E ʻere. Nō te mea te parau ra te ʻōmuaraʻa terā ʻīrava ē, teie te faʻaʻoromaʻi o te feiā moʻa. E nehenehe paʻi e te ʻohipa mea rave ʻōhie noa, ʻaore rā mea rave māmā noa, e au te tahi faʻaʻoromaʻiraʻa nō te mau pāpū, ʻia tāpeʻa i te parau a te Atua, e te faʻaroʻo i roto ia Ietu. ʻĀhiri ʻohipa ʻōhie noa rā, ʻaita paʻi terā manaʻo parau ra e faʻaʻoromaʻi, teie te faʻaʻoromaʻi. Nō reira, ʻo Ietu tō tātou tiʻaturiraʻa, e ʻo Ietu, terā Ierutarema, ʻo terā haʻamoriraʻa, teie ʻia faʻahoʻihia i roto i te ʻutuāfare. E tā te mau metua atoʻa e au ʻia faʻaʻohipa, ʻia faʻaora, i roto i te mau ʻutuāfare tātaʻitahi, rotopū te fētiʻi tamariʻi, e moʻotua nei. Teie nei, ʻua riro mau ā ʻo ʻĪteraʻera, ʻei hiʻoraʻa nā tātou, i roto i teie anotau hopeʻa nei. Te tere o ʻĪteraʻera, tā tātou i ʻite mai iā Etera, maori rā, terā tāparuraʻa i te Atua, nā te Atua e ʻimiraʻa te haʻapaeraʻa māʻa, faʻahaʻehaʻaraʻa, e ʻoia iho nā te Atua e arataʻi i tōna, tō rātou tere. Teie nei, tē ʻite atoʻa ra tātou i roto i te haʻapiʻiraʻa tāpati, iā Etera, ʻaita ʻōna i ani i te tauturu i roto i te ariʻi a Turo, e ʻaita ʻia tumu e paha te tahi mau faʻehau nō te pāruru paʻi mātou i niʻa i tō mātou tere. ʻUa ani, tiʻaturi ʻōna i niʻa i te Atua. Tē vai ra ānei te tahi manaʻo tōʻu i niʻa i terā vāhi? Roto i te tātararaʻa nō teie nei parau, ʻua hōroʻa hoʻi ʻōna i te tiʻaturiraʻa i te Atua. Nō te mea, ʻua parau ʻōna ē, ʻua navaʻi noa tātou te tauturu nō ʻō mai te rima a te Atua. Nō reira, e ʻite ʻōna e nehenehe faʻataʻa, ʻaore rā, e taui tōna manaʻo, e ani te Atua, ʻaore rā, ʻua ani te Atua i te tauturu iāna, e ʻo te e ani atoʻa i te tauturu i rāpaeau mai. Tē nā ʻō ra ʻōna e te reira ra, ʻua riro ia te reira nōna i faʻafaufaʻaʻoreraʻa i te Atua. Roto paʻi i tāna, tōna feruriraʻa. Tē ani ʻōna i te Atua i te tauturu, ʻua tiʻaturi ʻōna e tauturu mai te Atua iāna. ʻUa navaʻi noa ʻōna i tōna rima. Tē vai ra ānei te tahi hiʻoraʻa tā ʻoe e nehenehe mai, ʻaore rā tāʻu ra e nehenehe e hōroʻa mai, nō niʻa hoʻi paʻi terā tiʻaturiraʻa pāpū, te ʻetaʻeta mai nei. Tē vai ra ānei te tahi mau tāvini tō te Atua, te mau pāpū tō rātou tiʻaturiraʻa e tae noa atu i te hopeʻa? ʻĀ, mea rahi roa ia. Mea rahi roa ia te mau tāvini o te Atua, te... Iā Etera, ʻua parau ʻōna, e ʻua parau atoʻa ʻōna i niʻa i te ariʻi, ʻua tiʻaturi mātou i niʻa i te Atua, nā te Atua mātou e faʻahoʻi, nā te Atua mātou e arataʻi. E pāpū tōna manaʻo. E muri mai, ʻaita hoʻi ʻōna i ani faʻahou i te ariʻi e hōroʻa mai te tahi nuʻu faʻehau nō te arataʻi iā mātou. E tē vai ra ānei te tahi atu mau tāvini tō te Atua tā ʻoe e ʻite mai e... Tē vai ra mai iā Mōte, tē vai ra mai iā Aperahama mā, ʻo Taniera, ʻo Tatarata, Metaha, Apetenito. E aha te parau nō terā nā taʻata ʻāpī e toru, te anotau iā Taniera? Te parau nō te e toru mea ati Hepera, nā niʻa i te haʻamaniraʻa a te ariʻi Nebukadenezara i te tiʻi ʻauro, e muri iho, ʻua tītau ʻōna i te mau pātireia atoʻa, nā reira paʻi e parau ra, mau pātireia atoʻa nō te haere mai, ʻua parau ia nō te ʻāvariraʻa o te tiʻi. Teie nei te parau ra ʻōna, faʻaʻite ra te ariʻi, ʻia faʻaʻoto nei te mau pū, ʻia tuʻu te turi o te mau taʻata atoʻa i raro i mua i te... Teie nei, haere ʻoiʻoi paʻi tātou, mea tē piri mai ra tā tātou hora. E, i tēhia taime tē ʻite ra hoʻi tō rātou tiʻaraʻa pāpū? Te taime e haʻapāpū ai te ariʻi, te mea haʻapāpū ai te ariʻi e, mai te peu e ʻita ʻoutou e tuturi i raro. ʻIa faʻaʻotohia te mau pū, ʻita ʻoutou e tuturi i raro. E huri ʻoutou i te roto umu auahi. Te vai te roto umu auahi. E tātaʻi hitu e tahu ra. Tātaʻi hitu hia tahuraʻa te umu. E te parau ra te e toru ati Hepera e, i te mea, e te ariʻi, ʻore noa atu ā tō mātou Atua tā mātou e haʻamori ra e faʻaora iā mātou i tō ʻoe rima, e te ariʻi, e ʻita iho ā mātou e tuʻu i tō mātou turi i mua i tā ʻoe. Terā paʻi te faʻaroʻo pāpū, e ʻaita i tūtāperepere noa. ʻAita ānei te reira faʻanahoraʻa e nehenehe e ʻite e tupu i roto i te anotau hopeʻa? Tē vai ra te reira mau tāmataraʻa, nā tātou rā e faʻaitoito, nō te mea e tae mai ʻōna. E tae mai. ʻAita e nehenehe e ʻita e tae mai. Nō te mea te parau ra te Pīpīria e, ʻaita e ʻohipa i tupu aʻe nei, mai te pūai te rā mai o te ao. Tē vai ra terā tāmataraʻa, mai te tāmata e fārerei atoʻa atu rā tātou, terā tāmataraʻa i mua iā tātou. E te reira nā Taniera hoʻi e faʻaʻite mai i roto i Taniera pene 12 te parau ra e, ʻia tae i te anotau hopeʻa, e tiʻa mai Mihaera, e tē vai ra terā ʻati rahi e tae mai. E tōna auraʻa, ʻaita i ʻātea, ʻaita i ʻātea. ʻAita i ʻātea roa nō tātou, ʻaita i ʻātea, e mea ʻātea nō tātou i te manaʻo. E mea ʻātea. Māuruuru, mau taeaʻe, mau tuahine, mau hoa here, tē faʻaroʻo tāmau mai, te haʻapurororaʻa nō te parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē tae nei tātou e parau nō te faʻaotiraʻa, nō te hepetoma. Nō reira, ʻia riro ā tō tātou hiʻoraʻa, nō niʻa iā ʻĪteraʻera, e haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana nei, e te ʻohipa tō tātou tere i roto i teie anotau hopeʻa, e te mau fifi atoʻa e tae mai, e te mau tāmataraʻa e tae mai, ʻia mau pāpū te faʻaroʻo, e ʻia mau pāpū te tiʻaturiraʻa i roto iā Ietu, e iā Ietu anaʻe ra. Nō reira, nā te Atua tātou e haʻamaitaʻi mai, e ʻia riro ā tāna parau, e pāruru ra iā tātou, i te mau mārei atoʻa a te ʻenemi e faʻatae mai nei. Nō reira, tē faʻaoti nei tā tātou faʻanahoraʻa nō te haʻapiʻiraʻa tāpati, nō te hepetoma, e tāparu nei tātou, faʻaoti tātou hōʻē pure, e faʻaoti atu ai. Tō mātou Metua i te raʻi ra ʻo Iehova, haʻamaitaʻi ā mātou iā ʻoe, nō te roaraʻa o teie hepetoma, tā mātou i rātere mai, e roto atoʻa i te hepetoma, mau parau o te haʻapiʻiraʻa tāpati, tā mātou i hiʻo mai, e mai tā Pauro e parau ra, ʻua riro ʻĪteraʻera, e hiʻoraʻa nā mātou, e aʻoraʻa atoʻa hoʻi iā mātou tei tae mai i te anotau hopeʻa, e roto i tō mātou tere, pae faʻaroʻo, tō mātou tiʻaturiraʻa, roto i te Atua. Nō reira, tauturu iā mātou ʻia mau pāpū atoʻa, ʻeiaha rā nā roto i tō mātou pūai, nā roto i tō mātou ʻite, tō mātou nei ʻaravihi, e mea faufaʻa ʻore mātou. ʻO ʻoe rā Ietu, tē fafau mai, te mana o te Vārua Maitaʻi, nō te tautururaʻa i tō ʻoe ra pupu taʻata, ʻia tae i te anotau hopeʻa, ʻia mau pāpū, e mā te ʻāueue ʻore, e tae noa atu i te taime e fā mai ai ʻoe, mai niʻa mai te mau ata o te raʻi. ʻIa tāraʻehara mai tā mātou pure tō mātou Atua, e tauturu mai mau taeaʻe, mau tuahine, tō mātou mau hoa, mau taʻata tupu atoʻa, tē faʻaroʻo tāmau mai nei, te haʻapurororaʻa o te haʻapiʻiraʻa tāpati. ʻIte mai tā mātou pure, faʻataʻa ʻē tā mātou hapa, tā mātou hara, i roto i te iʻoa o Ietu tō mātou Faʻaora, ʻo tē hoʻi faʻahou mai. ʻĀmene. ʻĀmene.